Samaso Ulando dang yo, ondeh-ondeh aja dang, ko gadang aja. Katan duian e ko aso aja. Kue siabi e ko aweh aja. Sabenggo atak awak lanjo, yo atak pawik dia aja. Kini lah 50.000 awak lanjo, lala aja soinye. Ha, jadi kini ambo lah baraja baso Japang, karano ka dibao urang wirid ka Japang. Kalau ndak pandai awak baso ko, bisa salah samek awak. Dahulu Japang ko ka manjajah awak, masuaknyo ka kota Payakumbuah. Urang Payakumbuah ko kan banyak manggaleh kalamai. A keceknyo ka Japang ko, "Boli lawan." Kecek Japang ko, jo baso inyo lo, "Kore wa nan desu ka?" Iko nan ibu galeh ko a namonyo, baso Japangnyo kore wa. A kecek ibu ko, "Ko kalamai ndak nan koreh ko, Wan, ko nan lombuk." Berang Japang tadi. Japang kalau berang, a basonyo, "Bagero." Lah berang tu. Ko ndak cameh ka madok di Japang tu doh. A kecek ibu ko, "Ndak bagulo doh, Wan, basoka aja." Atu kalau ndak mangarati awak baso urang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kubang Landai di Tanjuang Ameh, dalam nagari Saruaso, tataplah kito istiqamah baamal saleh. Mudah-mudahan dimasuakan dek Allah ka sarupo kini ko, Pak, lah bara taun ambo ko, ha, lalu dari Baso ka Bukittinggi, atu jalan balubang-lubang. Ndak pernah dipabaiki sampai kini lah. Kadang-kadang awak pilkada ko, Pak, pi ndak sadonyo doh. Samo jo manulak oto rusak awak. Basamo-samo mandorong di balakang. Lah iduik masin ko, oto ko lari sasorang lewat, nyo tingga sajo. Jadi, apak caliak nah bisuak nasia nan ka dipiliah, jan mandorong oto rusak awak. Ini, Pak. Lai tadanga dek apak tu. Malam kini ko ka mangaji awak atau ka bacurito? Mangaji sajak dahulu lai mah. Alif date, alif bawah i, alif dapan u, a, i, u. Ha, kalau tanwin, alif duo di ate an, alif duo di bawah in, alif duo di dapan un, an, in, un. Tu tahun 60 atau 50, cuy, tu awak mangaji. Kalau kini ndak, a, a, ka, ba, ba, sa. Ha, tu. Jadi, balain caro. Yang tujuannya agar anak kita fasih membaca Quran. Di malam kini awak bacurito sajo, ndak mangaji tu. Bab itu, kalau kaji lah dicancang ibarat tabu dari pangka sampai ka ujuang. Kalau buliah ambo batanyo ka jamaah Masjid Baiturrahim, mana manih tabu di pangka jo di ujuang? Manih di pangka, amba ka ujuang. Malam kini ambo ulang lo mangaji di Baiturrahim, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Tu ambanyo lai. Tapi buliah ambo batanyo sakali lai. Walaupun amba tabu ka ujuang, manih di pangka, kalau tabu ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam ujuangnyo? Iyo. Jadi, kok lah amba ujuang tabu, kito tanam malah baliak. Kok namuah kito mananam di tanah itam kapanehan, lai bataruak salai daun ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu jonyo. Amin. Ya Rabbal. Kemudian, nan ka jadi curito kito malam kini, sabalunnyo ambo ndak buliah lo katinggalan mambaco kata-kata penghormatan. Pertama, yang sama kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Baiturrahim, Jorong Kubang Landai, Nagari Saruaso, Kecamatan Tanjuang Ameh, dan seluruh perangkat-perangkat yang membantu beliau. Nan ambo hormati pengurus masjid musala tetangga, nan kabatulan diundang melalui grup dan diundang melalui pemasangan baliho, datang kamari malam kini, mudah-mudahan sehat sajo. Nan kito hormati Wali Jorong sanagari Saruaso nan datang. Kemudian nan kito hormati Bapak Wali Nagari Saruaso nan lah magiah kato sapatah kato tadi. Kemudian nan kito hormati sagalo niniak mamak di nagari Tanjuang Ameh. Sabab nan namonyo Tanah Data ko, iko inyiak nagari di Minangkabau. Di mano tabik matoari, di timua lah tabantang, di ma mulo asa dek badiri, di Batipuah Pariangan Padang Panjang. Ambo danga Pariangan tu, itu nagari tuo. Sinan lah sawah satampang baniah, langgundi nan baselo. Namo nagarinyo Luak Nan Tuo, lambangnyo kuciang. Iya kan? Luak Nan Tuo, lambang kuciang, warnanyo kuniang. Kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah, bawibawa, kuniang tandonyo kamanangan. Jadi, bendera urang Tanah Data ko kuniang. Kuniang tu cerah. Ah, sasudah tu baru nagari ambo, Luak Nan Tangah. Simbol sirah harimau campo, barani karano bana, hukum nan indak makan bandiang. Pisau alah, bawa alah ado, utang dek punco manyimpaikan, adaik alah agamo ado, utang dek kito maamalkan. Itu Agam. Nan katigo, Luak Nan Bunsu. Ya kan? Ah, itulah nyo Luak Limo Puluah. Ya kan? Corak itam lambangnyo kambiang, saba jo rela bausaho, rumpuik nan indak makan daun. Urang nan bakarajo, inyo dapek namo. Ah, tu kalabihan urang Limo Puluah Kota. Ibu alah pai ka Danguang-Danguang makan sate. Aco tanyo dek Ibu, urang nan manggaleh sate tu, iyo urang Danguang-Danguang nyo? Indak, urang Bukittinggi. Ah, nan dapek namo Danguang-Danguang. Sate Danguang-Danguang. Kemudian Batang Agam, ya kan? Batang Aia Agam tu, ah. Sia nan baruntuang? Urang Limo Puluah Kota. Nyo ambek aia tu di Koto Panjang, bisa pambangkik tanago listrik dek nyo. Kan lai ka Pakanbaru lalu itu. Itu aianyo dari Agam tu. Pacu kudo iyo manang urang Agam ko, tapi kutiko dapek namo urang Limo Puluah Kota. Ah, kuncinyo sabar. Jadi, kalau ingin namo kito harum di sisi Allah, kita sabar. Maha bareh, sabar. Ya kan? Maha minyak, sabar. Maha sagalo nan dibali, sabar. Babini laki ciek lai, sabar. Ya kan? Ambo kalau padusi, Bu, padusi ambo, Pak. Ah, babini laki ambo, syukur ambo. Da, tarimo kasih yo, Da, Uda babini ciek lai. Baitu, ringan baban ambo. Nan biaso ambo sorang ka manyasah kain Uda, ka batanak, ya kan? Ado kawan ambo ciek lai, nan biaso ambo panek sorang. Jadi, kalau ado ibu-ibu muda ko, babini laki ciek lai diantar, ambo tarimo kasih ka inyo. Mokasih yo, Da, Uda lah babini ciek lai, ciek. Lapang nagari, Da, wak. Lai tadanga di kalian tu. Ya kan? Jan berang-berang. Nah, iko rasionyo barumah tanggo supayo bahagia. Ya kan? Kiro-kiro baa? Lai lantiangan. Banyak padusi indak amuah. Kalau minum madu sehat, Ustaz. Tapi kalau dimadu sakitnya di sini, di sini, di sini. Ndak rela kami tu. Kami ingin suami saya, saya saja yang memiliki. Iyo, Bu? Ha. Lai tadanga dek Apak tu. Ajo gilo babini jo. Ya kan? Berang bini ka awak, bekonyo tubuah Apak jo tubuah mancik beko. Ya kan? Ndak sampai umua lai. Nan kito hormati sagalo niniak mamak, nan kito picayo mamimpin nagari Tanah Data, kemudian nan kito hormati bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kito kan ingin mati husnul khatimah. Kalau kito paratikan ayat terakhir turun, "Akmaltu lakum dinakum." Sudah Aku sempurnakan, ya Muhammad, agamamu. Jadi, Islam ko ndak paralu kito tambah, kan ado lo ditambah urang kini, Islam Nusantara. Abih tu ado lo Islam Tanjuang Ameh. Ah, sudah tu, ado lo Islam Saruaso, kacaunyo. Agama Islam telah sempurna, diturunkan Allah kepada Nabi, ndak perlu ditambah, ndak perlu dikurangi. Siapa yang menambah-nambah itu? Manusia. Manusia itu dikendalikan oleh iblis. Nah, jadi, kalau kita ingin husnul khatimah, jangan didengarkan bisikan iblis. Ambo doakan jamaah nan datang malam kini ko, mandapek pahalo sabanyak titiak ujan. Ambo sajak dari Simpang Manunggal tadi lah kanai ujan. Untuang sajo di ateh oto. Kok bajalan tu lah basah. Ha. Tapi tibo siko, nyo agiah nasi angek di anak ambo tu. Batambuah-tambuah ambo makan. Baambuih se talingo ambo tadi, tu baru baranti ambo makan. Ya kan? Kalau nyo ambuih talingo ambo lai, ambo makan nyo baru. Mudah-mudahan masuak sarugo nyo. Amin. Tadi banyak pulo samo jo ambo tu nan sato makan. Ha. Bab itu, nyo lah tabawo-bawo se. Ya kan? Nan sabananyo nan diundang makan tu ambo. Ya kan? Tapi banyak pahalonyo di anak ambo tu. Nan diundang Ustaz Ristawardi, Bapak pengurus, Bapak Wali Nagari, ikuik makan. Mudah-mudahan makanan nan kami makan, batambah kuaik kami baibadah, dapek pahalonyo di tuan rumah. Amin. Ya. Jadi, kalau ingin kito mati husnul khatimah, kito ikuti ajaran agamo Islam, waspada dengan setan. Tentu timbul pertanyaan, ba mangko diwaspadai bana setan tu, Ustaz? Kato Allah dalam Quran, "Wala tattabi'u khutuwatis syaitan." Jangan engkau ikuti langkah-langkah setan. Ujung ayat tu, "Innahu lakum aduwwum mubin." Sesungguhnya setan itu musuh yang nyata bagimu. Jadi, bukan musuh terselubung, tapi musuh yang nyata. Ya kan? Ah, bagaimana cerita syaitan ini? Ibu-ibu yang terhormat, yang saya muliakan, ketika setan itu disuruh oleh Allah memberi hormat kepada Adam, kepada Nabi Adam, ya kan? Ndak namuahnyo, ba mangko inyo ndak namuah, inyo bingik. Ba mangko bingik, indak inyo dipiliah dek Allah manjadi khalifah. Sadangkan inyo lah tuo dari Adam. Urang kini manyabuik senior. Ambo senior inyo mah. Ha, tu. Ya kan? Jadi, dek Allah nan dipiliah jadi khalifah, Adam. Mangko setan ko bingik. Anyo usahokan baa Nabi Adam ko terpeleset dari jalan Allah. Ya kan? Makonyo Allah batanyo. Ya kan? A, kato Allah, "Qala ma mana'aka alla tasjuda id amartuka?" Apo nan manyababkan engkau ndak amuah mambari hormat ka Adam kutiko ambo parentahkan? A, jawab setan, "Qala ana khairum min." Ambo labiah baiak dari Adam itu. Baa baiaknyo? "Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin." Engkau ciptakan aku dari api, sedangkan Adam dari tanah. Jadi, manuruik iblis jo setan, api labiah mulia dari tanah. Sabananyo, api jo tanah tu setara. Bahaso Minangnyo, duduak samo randah, tagak samo tinggi, barenggong samo boko, bauji samo merah. Kenapa begitu? Bisakah di atas api kita membangun masjid? Ndak bisa. Lai bisa membangun kantua di ateh api? Ndak bisa. Di ma? Di ateh tanah. Lai bisa mambuek randang di ateh tanah, ndak pakai api? Ndak bisa. Jadi, api jo tanah tu samo paguno. Ya kan? Biar api yang diolah secara modern, apo tu api manual. Kalau dahulu awak kan api manual sajo. Kalau ka batanak, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Kayunyo kalupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo. Nah, jadi ibu-ibu, kalau ado suami pamberang ko, jan dilawan. Lai tadanga dek ibu tu? "Apak kau," keceknyo ka awak, kan kasa tu. "Apak lah lamo maningga dah, jan udah sabuik jo, badoso awak." "Amak kau." "Amak pai ka Tanjuang Omeh baru dah, baiko kalau lah pulang nyo ambo sampaian pasan udah." "Pandie kau." "Ambo lah SMP nyo udah, lai sarjana aja lah ambo." "Gilo kau." "Iyo malang nah udah dapek bini gilo tu, baa lai." Atu sajo jaweknyo, jangan dilawan. Itu karanjang jalan tu apo tu, Bu? Kue. Ado. Infak. A bedanyo jo sadakah? Kini ndak mambawa pitih ibu, ibu bisa basadakah. Jo a? Jo galak. "Tabassumuka fi wajhi akhika lakas sadaqah." Kalau engkau tersenyum melihat wajah saudaramu, itu sedekah. Tapi kalau kotak tu jalan, jan galak sajo, isi jo pitih. Nampak kotak tu jalan? Ha, ndak baisinyo. Atu bedanyo infak jo, ha, jo sadakah. Kan lai baisi? Lai. Jan dipadia so, paniangnyo bajalan kanin, pinyo ndak diisi. Ya kan? Ha, atu infak. Untuk a? Untuk kesejahteraan biaya masjid. Nah, ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat. Nah, kemudian, sabananyo, kalau kito mamakai api modern, itu contohnyo rice cooker. Nan dahulu dari itu kompor, namonyo kompor sumbu jo minyak tanah. A kini batuka jo kompor gas. Kalau dulu minyak tanah, kini LPG. Ya kan? Ah, jadi batambah jo. Kompor gas LPG tadi, kompor minyak tanah, lai bisa awak malamang sinan? Indak. Lamang tu harus dibaka kayu masiak, dibuek sandarannyo. Disandaan tabuang lamang tu di sinan, dibaliak-baliak, diagiah santan. Kini urang lah tambah santiang, ado lamang durian, ado lamang pisang, ado lamang bainti, karambia jo saka. Iya kan? Nah, walaupun nagari alah maju, lai bisa awak manuka tabuang lamang tu dari buluah ka paralon? Kalau sakali-sakali dibaka lamang ko jo paralon, ba kiro-kiro? Nah, alun masak lamang lai, paralon lah caia dek api. Iya kan? Nah, untuk itu kepada jamaah, makonyo antaro api jo tanah itu samo. Dek iblis ko sombong, ndak amuah sujuik, diusia ka dunia. Anyo carian lo caro baa lo Adam jo Hawa ko tausia ka dunia. Dapek caronyo dinyo. Ya kan? Keluar pulalah Adam dan Hawa dari sorga, samo di dunia. A tu mangko anak cucu Adam ko iduik di dunia, ado di Amerika, ado di Belando, ado di Indonesia, ado di Baso, ado di Suruaso. Jadi, kalau kita ingin meninggal husnul khatimah, berhati-hatilah dari godaan iblis. Dari ma iblis tu manggoda awak, Pak Ustaz? Yang pertama, kata iblis itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, a kato iblis ko? Qala, "Fabima aghwaytani," karena saya sudah dicap makhluk sesat, maka seluruh anak cucu Adam akan saya sesatkan dengan cara saya. Biar dia ustaz, biar buya, biar kiai, biar ulama, biar wali nagari, biar wali jorong, biar camek, biar bupati, biar gubernur, biar presiden, akan saya sesatkan dengan cara saya. Kalau nyo manggaleh sawit, ambo goda nyo jo minyak sawit. Kalau inyo manggaleh lamang, ambo goda nyo jo lamang. Kalau nyo manggaleh urang, ambo goda nyo jo urang. Dari ma? Min baini aidihim, dari muka. Wa min khalfihim, dari belakang. Wa an aimanihim, dari kanan. Wa an syama'ilihim, dari kiri. A nan mukasuik dari depan tu a? Dunia. Kutiko ambo masih umua belasan tahun, Bu, satau ambo radio ko nan ado radio listrik. Iya kan? Itu pakai kabel, lataknyo di rumah jo di lapau. Tahun 68, 67, babunyi radio di tangah sawah. Urang mairiak padi, ado radio sadang basaluang. Bakaja-kaja kami mancaliak, dari ma kabelnyo ko, ba mangko namuah babunyi radio di tangah sawah. Kiro batambah kapandaian urang, iya kan? Listrik tu bisa dituka jo baterai, iya kan? Urang lamo manyabuik batu senter. Jadi radio tu diiduikan anam batu senternyo. Iya kan? Ah, balomba-lomba urang sudah tu mambali radio ko. Ah, itu namanya dunia. Ah, nan ado di urang, awak ingin lo indo itu. Buliah, buliah. Kalau dibali jo pitih halal. Ah, kabanyakan urang bapak-bapak ingin manyamoi urang lain, tapi tagoda dek iblis, jo pitih haram nyo bali. Labiah-labiah nan manyasak bininyo. Dah. Urang lah pakai radio aki, radio baterai. Awak alun juo lai, balilah. Iya kan? Ah, suaminyo ndak bapitih, nyo salang pitih urang, nyo pinjam. Ndak nyo bayia-bayia, nyo kaduan di urang. Iya kan? Alah labiah lo modenyo radio aki ko. Kalua lo tape recorder. Iya kan? Ah, tu suaronyo suaro urang direkam malalui pita. Iya kan? Ingin lo urang mambali. Atu dunia. Sudah tu kalua namonyo lai, CD. Ambo sempat mambuek CD tu dulu, lai gak 15 keping. Kini CD tu ndak laku lo lai, batuka jo ketek senyo, namonyo flash disk, ribuan lagu bisa. A, kini kalah lo flash disk ko di YouTube. Ya kan? Maka setiap ada kemajuan, orang ingin mencapai. Tapi banyak orang mencapai itu ndak dengan cara yang dihalalkan Allah, tapi yang diharamkan Allah. Jadi ibu-ibu kalau basuami wali nagari, kalau basuami camat, ya kan, jan banyak nak kandak. Sasuai jo kamampuan gajinyo itu se kandak. Ya kan? Suami awak wali nagari, diminta mambalian sakamampuan wali kota. Lai mungkin? Sahinggo nyo pakai dana desa nan 2 miliar tu dek wali nagari ko. Ah, masuak tansinyo. Tu banyak kini bapak wali nagari nan masuak tansi tu. Ah, itu dek bininyo nafsunyo indak takandalikan. Ingin mandapatkan dari seseorang yang dimiliki orang, ingin lo nyo dapek itu. Anyo sasak, anyo suaminyo. Jadi, kalau ado suami apak mansabali-sabali ko, sabali-sabali ko, ya kan? Ha, di awak ndak mampu doh, tingga salainyo lai. Ya kan? Ndak paralu, bisa mambuek awak badoso. Labiah-labiah kalau lah pansiun model ambo ko, awak lah bagabuang jo PDIP. Penurunan daya ingat dan penghasilan. Atu bini banyak kandak jo. Jo agan balian. Ini. Akhirnya, mayuan kata iblis ingin mendapatkan sesuatu dengan cara yang tidak benar. Jadi, yang disebut godaan iblis dari depan, itulah dunia yang memukau. Bu, ibu mancaliak ndak urang baoto baru? Lai. Kiro-kiro kontan nyo bali atau kredit? Ah, tu tando lah pernah mangkredit tu mah. Nah, atu mangko jalan macet, Bu. Karano mambali oto kredit, syaratnyo ringan sajo. Bao kartu kaluarga, bao kartu panduduak. Agiah DP 10 juta. Alah tabao oto Avanza pulang. Iya kan? Jadi urang ko banyak tapangaruah jo urang banyak dan dibisikan oleh, nan mambantu iblis tu sia? Urang. Atau mangko di dalam surah An-Nas tu, "Minal jinnati wan nas." Nan mambisik-bisikan ka ati awak tu jin je, manusia je. Ambiak sajolah, Ni, ndak baa doh. Kan ndak Uni surang sajo bautang doh, awak bagai je. Ah, itulah yang mambisik, yang jadi pambisik itu dua, jin satu, manusia satu. Ah, kalau talilik utang awak mati, lai mungkin husnul khatimah? Indak. Nabi lalu ka suatu kampuang. Ado urang maningga, lah sudah bakapani. Dek Nabi lalu, ah, kecek urang ko, "Ya Rasulullah, karena engkau ada di sini, engkaulah jadi imam, ya Rasulullah." Nabi lah maju ka muko ingin jadi imam, nyo bisikan dek malaikat. Ah, kecek malaikat, "Jan disalatkan urang tu," kecek Allah. Baa tu? Utangnyo banyak, alun babayia. Jadi urang banyak utang, Pak, ndak buliah disalatkan mayiknyo. Jikalau ado tetangga awak banyak utang, matinyo, ah, bialah anaknyo sajo manyalatkan. Nan kaduo urang awak tu sabana tahu tu, Pak. Kutiko mayik ka dibawo ka kubua, kan diminta maafkan. Kok ado almarhum ko bakasalahan, tapalik di sadah putiah tunjuak, tapijak di baro itam tapak, tolong maafkan dunsanak kami ko, ah. Baliau ka dibawo ka kubua lai. Jadi, kecek urang manyaguak. Sudah tu takana dinyo ciek lai. Kok ado utang piutang baliau nan manyangkuik jalan ka akhirat, nan tak bisa dimaafkan, datangi kami jo bukti-bukti nan ado, kami basadio mambayia. Ndak itu? Ya kan? Itu bahayonyo utang, Bapak. Di akhirat nanti awak ndak mambayia utang, katahuan. Katahuan, Bapak Ustaz. Tangan tabalanggu ka balakang, sarupo urang korupsi ditangkok KPK, pakai baju oren. Ah, babunyi merek di balakang, "Urang indak mambayia utang." Nah. Jadi, supayo jan itu baju Apak di akhirat nanti, kok ado nan bautang, lunasilah. Lai tadanga dek Apak tu? Urang awak ko banyak nasi lamak nyo sangko katan, mautang banyak, mambayia anggan. Kalau ka bautangnyo, nyo lunak-lunakan lidahnyo dari giginyo. "Deh, bantulah ambo dah." Adeknyo malamah-lamah tu, lienyo hanyo pinjaman di urang. Lah ka mambayia, beko nyo berang ka urang tu. Sakitu utang dek nyo basasak-sasak, lai ka den bayia mah. Kabanyakan manusia cak itu, Bu. Mungkin disuruah aso ka lai indak. Bawang tigo encek bautang tu di lapau. Nan namonyo utang, bia tigo encek nah harus dibayia. Ado lo urang ko, Pak, sagalo ndak ado. Arik ndak ado, kapak ndak ado, gurabak ndak ado. Anyo pinjam ka urang sabalah. Andak nyo pulang-pulangan. Iya kan? Tu utang tu. Mah garobak ambo, Kak, indak takana di ma lataknyo doh. Iya kan? Kalau lah duo kali awak maminjam punyo urang, Pak, itu bali lai, jan maminjam taruih se. Di rumah ko, walaupun awak ndak tukang, panokok harus ado ciek, paek, sabik, ladiang. Ya kan? Pisau, arik, harus ado di rumah tu. Jan maminjam panjang se. Bali, bali. Ndak maha ge balinyo tu. Nan maha ciek saginyo ameh. Murah, bareh bara encek dapek 1.000 tu. Jadi, etonglah. Ibu bali bareh agak 1.000, ah, etong bara encek. Ya kan? Ah, tanak se agak duo encek. Banyak se aianyo, kambang se tu mah. Ah, tu aia nasi tu sehat awak minum. Diminum jo kuah tulang. Namonyo cangkuak. Iya kan? Sudah tu dari ma lai? Wa an aimanihim, dari kanan. Dari suok iblis datang lai. Ah, dari suok tu, ah, itu di tubuah awak ado. Ah, namonyo hawa. Hawa bapantang kalintasan. Tu sabalah kanan. Sabalah kida, nafsu bapantang karandahan. Ya kan? Dunia rancak di muko, iblis mandorong di balakang, hawa bapantang kalintasan, nafsu bapantang karandahan. Dari ma iblis ndak do manggoda awak? Dari ateh jo dari bawah. Atu mangko disuruh awak sujuik, disuruh awak takbir. Takbir diangkek tangan kanan di ateh. Istilah di ateh tu, Pak, lah sajak dahulu. Kito kasaran se kanan di ateh. Ya kan? Jadi Allah tu di atas kita gitu. Bukan di bawah. A mangko awak sujuik, kaniang ko kito randahan dari tumik. Urang nan tak salat, Pak, ndak pernah kaniangnyo manutuik tampek sujuik ko. Salalu tinggi tumiknyo dari kaniang. Tapi urang nan salat, randah kaniangnyo dari tumik. Ukualah kutiko awak sujuik. Suruah urang nan tak salat maukua. Randah kaniang awak dari, kalau awak lah salat, a fungsi salat? Tanha anil fahsya'i wal munkar. A fungsi salat? Mencegah pekerjaan yang keji dan yang mungkar. Nan tasabuik nan mungkar tu, sesuatu nan tak disuruh Allah, dikarajoan di awak, malah dilarang Allah. Ambo mambali oto, oto bekas ambo balinyo. Ambo unggok-unggokan pitih tu, bali oto bekas. Jadi, ambo ndak terlibat kredit. Nah, ambo bali Kijang Kapsul 97. Itu 16 tahun ambo mamakai. Nyo pinjam di anak ambo untuak mancaliak anaknyo di pasantren di Bukittinggi. Minyak kan lah maha kini. Yah, tukalah oto ko lai, yah. Sakali ka Bukittinggi sajo, lah abih pitih 325 ribu je. Minyak Pertalite kini kan 10 ribu saliter. Iya kan? Tapikia lo di ambo. Iya kan? Ambo jua oto tu, amuah jo urang mambali 54 juta. Nyo cari dek manantu ambo oto bekas lo, Avanza 2011. Balinyo 104 juta. A, pitih ambo ado 50 juta, ambo tabuang-tabuangan. Ambo bali lo oto bekas Avanza, nan CC-nyo 1300. A, ketek lo minyaknyo baliak. Iya kan, karano ndak bara makan minyak. Nah, tapi kalau takuik na awak mambali minyak, sepeda se bali. Kayuah se ka Bukittinggi tu dari Batusangka. Ya kan? Asa namonyo motor bamasin, itu harus mambali bahan bakar. Acu itu ambo, Bu. Jadi, ambo ndak pernah terlibat kredit. Dikecek ka indak, lai. Tapi, ambo lah minta ampun ka Allah. Ambo dulu ndak tahu. Sabab ambo maambiak rumah tu, umua ambo 35 baru. Nyo cicilkan dek PT Semen Padang malalui bank BTN. Nyo agiah DP-nyo dek PT Semen Padang 3,5 juta. Arago rumah tu 7 juta. Diansua dek awak ka BTN tiok bulan 36 ribu. Lansai 15 taun. Sari tu ambo alun tahu lai, Pak. Iya kan? Ah, kini ambo minta ampun se ka Allah. Rumah ambo yo rumah kredit dulu, ya Allah. Ampunkan ambo, ya Allah. Itu pasti, Pak, Bu. Kalau minta ampun awak, Pak, ndak dibuek lai. Itu diampunkan dek Allah. Ah, kadang-kadang awak ko kan tobat samba lado. Ah, nampak lo oto baru, ah, dijua lo oto lamo ko. Dulu den lah tobat, bisuak tobat lo baliak. Ah, diambiak biaya oto tajua ko untuak DP oto baru, ah, bautang lo baliak. Umua lah 60, bautang lo 15 taun, 20 taun. Dalam bautang tu awak mati, otonyo tarek dek dealer baliak, ya kan? Bini mudo tingga, nyo nikah jo pacar lamonyo. Nyo bawo ka rumah awak, kabun sawit awak nyo ambiak, bini awak nyo bawo lalok, ya kan? Awak baitu se dari kubua. Jadi, jan disansaroan diri jo utang. Supayo a? Supayo mati husnul khatimah. Tu a lai, Ustaz? A lai tu. Maatasi iblis tu baa? Maatasi iblis supayo jan tagoda awak dinyo baa? Nan partamo, minta tolong ka Allah. Baa mangko minta tolong ka Allah awak dengan godaan iblis? Nan maagiah iblis tu izin manggoda awak, Allah. Nan mamaliaro awak, manyuruah salat, puaso, sagalo macam, Allah. Ah, kito minta tolong lo jo Allah. Iblis malawan Allah, awak minta tolong jo Allah. Baa mangko harus ditolong Allah awak? Iblis tu gaek dari awak. Nyo makhluk senior. Sebelum disuruah sujuik ka Adam, nyo makhluk yang paling patuh. Malah dia dipercaya oleh Allah jadi imam malaikat. Hebat iblis tu dulu, Pak. Pabilo nyo jadi kafir? Setelah ndak amuah sujuik ka Adam. Jadi nyo lah 6000 tahun di sarugo, Pak. Kini kito nan datang ko, alah ado ndak Apak nan mancubo di sarugo? Alah? Alun lai. Nanti mati masuak narako lo, bara ka rugi, Pak. Iblis masuak narako nyo nanti ndak baa doh, Pak. Nyo lah mancubo masuak sarugo 6000 tahun. Awak alun pernah lah. Jan lai ka sarugo, Pak. Ka Amerika se alun Apak mungkin lai. Oh, puta-puta di Tanjuang Ameh ko se. Paliang jauah hari Jumaik, ka Tusangka. Tu makan di Kadai Salamat. Tu banyak nan ambo caliak tu, kalau ambo bakutubah di Musajik Ihsan jo Musajik Lantai Batu. "Dari ma, Pak?" "Ambo dari Suruaso," ceh. "Bang, siko na, Pak, Jumaik?" "Ah, mancaliak Datuak Omeh," ceh. Ceh tu. Nah, jan lai ka masuak sarugo. Ambo kumari sampai ko kini, Bu, dek diundang urang. Lah sampai ka Australia, lah sampai ka Malaysia, lah sampai ka Brunei. Di Indonesia ko, nan alun pai ambo ka Aceh. Ka Jawa Barat, Timur, Jawa Tengah lah. Pi nan ka Aceh alun lai. Medan lah. Ko ado urang nan agak jauah ka maundang, urang Sulik Aia. Di ma? Ka Japang. Ah, kini lah ambo parajai baso Japang tu saketek. Kok nyo tanyo ambo di urang imigrasi tu, "Ang urang ma?" ceh. "Watashi wa Indonesian desu." Ambo urang Indonesia. Tu nyo tanyo jo baso Inggris, namo ambo. Dijawek sakarek jo baso Japang, jo baso Inggris sakarek, supayo gadang jo ati urang Japang ko. "What's your name?" Tu kan baso Inggris tu. Dijawek jo baso Japang lo, "Domo arigato gozaimasu masta. My name Ristawardi, Datuak Marajo Golden Stick." Tanyolah ka anak-anak ambo nan santiang baso Inggris, Pak. Golden Stick tu a, Nak? Tungkek ameh, kan? Ah, tu itu jawek. Kalau pandai awak baso urang ko, Bu, mudah komunikasi. Ha. Kalau siko ambo danga sampai ka Padang Gantiang tu, kaniak sinyak. Iya kan? Ha. Bisa ambo tiru baso ko sadonyo. Nan paliang pandai ambo niru baso Piaman. Baso Piaman ko, Pak, itu sabana lawak. Bulan Arab ko, aci duo sajo sabuik namo bulan Arab tu, kato inyo sajo. Muaram. Ah, tu ndak Muharram dinyo tu, Muaram. Sudah tu Sapa. Tu ndak ado Rabiul Awal tu. Muaram, Sapa, Mauluik, Adiak Mauluik, Adiak e, Sarang Bareh, Rajau, Lamang, Puaso, Rayo, Adiak Rayo, Aji. Ha, tu. Ha, co itu baso Piaman manyabuik baso Arab. Atu mangko sampai bulan Rajab, nyo Mauluik jo lai. Mauluik, Adiak Mauluik. Nah, sudah Adiak Mauluik, Adiak e. Sudah Adiak e, Sarang Bareh. Ah, sudah Sarang Bareh, nyo sabuik lah namo bulan Arab, ceh. Rajau. Ndak Rajab doh, Rajau. Sudah tu ndak ado Sa'ban tu doh. Sudah Rajab kan Sa'ban. Nyo ndak ado tu doh. Rajau, Lamang, Puaso, Rayo, Adiak Rayo, Aji. Jadi, Adiak Mauluik tu Rabiul Akhir. Adiak e, kini Adiak e ko Jumadil Awal ko. Ah, sudah Jumadil Awal ko kan anu lai, Jumadil Akhir. Atu Sarang Bareh namonyo. Kue sarabi ko, ah. Ado urang Piaman Sarang Bareh. Sudah tu baru Rajau. Atu ndak ado Sa'ban tu doh. Lamang, Puaso, Rayo, Adiak Rayo, Aji. Rayo tu aja Syawal. Adiak Rayo, Zulkaidah. Aji, Zulhijah. Ha. Jadi di Jakarta, ambo pai training. Basobok urang manyubarangan cucu. Ah, kato kakeknyo ko ka anak nan ka manyubarang, "Ati-ati ya, Nak, nanti ditabrak mobil." "Iya, Opa," aja. Ya kan? Tu ndak tahu ma urangnyo, adonyo urang baso Indonesia mah. Lah salamaik cucunyo tu lalu becak. Jatuah urang, luko kakinyo. Matiang kanai lanciang je. Ya kan? Ambo dakek inyo, "Jo, di ma Jo di mudiak, Jo?" "Awak Kuai Taji." "Ngku mudo di ma je?" "Awak urang Darek, tapi awak bisa baso Piaman, Jo." "Ah, ka kadai awak lu je." Dibawo ka kadai, kiro nggaleh sate nyo, jantuang jo lidah. Nyo ambiakan ambo, bara sate tu nyo ambiak 15 cucuak. Atu katupek, tu nyo buek alo teh tarik. Ambo kaluaan pitih, ndak mau narimo. A dek pandai baso Piaman sajo. Jadi, ibu kalau pai jauah dangan urang tu. Iya kan? Ka Jakarta jan baso-baso Jakarta awak. Di Tanah Abang tu urang awak tu. Ko bara ciek ko yo, itu sajo nyo. Kalau baso Indonesia awak nyo tinggian arago. Iya kan? Kalau balanjo ibu di Cipulir tu urang Piaman sajo, baso Piaman sajo sinan. Iya kan? Urang Piaman tu di ma se tingga, apaknyo ndak mau baso urang lain tu. Di Malaysia tu, ah. Nyo masih doncek, dari urang sumando awak 500 inggik. Dari mamak umah awak 5000 inggik. Iya kan? Hanyo cinto jo basonyo. Ado lo di kampuang ambo dulu urang Piaman, lah labiah 20 tahun. Ndak amuah baso awak doh, Pak. Baso Piaman. Samaso Ulando dang yuang. Ondeh-ondeh aja dang, ko adang aja. Katan duian e, kuaso aja. Kue siabi e, kuaweh aja. Sabenggo atak awak lanjo, iyo atak pawik dia aja. Kini lah 50.000 awak lanjo, lala aja soinyeh. Lala tu ndak lamak. Iya kan? Nah, tu. Ini. Iya kan? Nah, jadi kini ambo lah baraja baso Japang, karano ka dibawo urang wirid ka Japang. Kalau ndak pandai awak baso ko, bisa salah samek awak. Daulu Japang ko ka manjajah awak, masuaknyo ka kota Payakumbuah. Urang Payakumbuah ko kan banyak manggaleh kalamai. A keceknyo ka Japang ko, "Boli lah, Wan." Nyo kan samo jo siko tu nyo, A ko nyo tuka jo O, tapi nyo pakai irama. Iya kan? "Boli lah, Wan," ti Japang. Lai. Indak, a kecek Japang ko, jo baso inyo lo, "Kore wa nan desu ka?" Iko nan ibu galeh ko, a namonyo, cek. Baso Japangnyo kore wa. A kecek ibu ko, "Ko kalamai ndak nan koreh ko do, Wan, ko nan lombuak," kecek. Lai nyambuang baso tu? Indak, a ko. Kalau ndak mangarati ya baso urang, itu jadinyo. Ya kan? Ha. Berang Japang tadi. Japang kalau berang, a basonyo, "Bagero," cek. Lah berang tu. Kok ndak cameh ka madok di Japang tu, a kecek ibu ko. Ndak bagulo doh, Wan, basoka aja. Atu kalau ndak mangarati awak baso urang. Buliah ambo bapantun, cek. Di ma latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aia jo janiah. Di ma cako pintu ka masuak, sinan lo ibu-ibu ka kalua. Lah ambo lapeh jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ha, pulang lah lai. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.